Lagi saja sedikit. Aku beri potong. Wih, paling basar, wih, paling banya ini. Ini mah nggak tahu sih. Terutama kaki. Tadi kira pasukan dong. Wih, guys. Ih, banya. Iyo, talalu banya. Ya, kalau makan, ya, kalau itu sudah berarti. Itu dia. Ya, yang itu bagaimana? Terus di bawah. Nanti insya Allah kalau katong datang, katong bikin video bagus-bagus, langsung molo, langsung katong bikin, kaka. Ini molo di mana? Di bawah ini. Oh, di bawah ada. Ada bia. Molo di tengah laut sana itu. Tapi kaka Jes bilang tadi molo sini-sini sa. Itu susah makan gampang. Kamarin itu. So, cuma beta pung motor dapa pake dari Padlan. Beta mau tadi kamarin beta katong tiga lai. Kamu angkat apa? Halo, guys. Halo, guys. Halo, guys. Balong to, dia cuma singgah saja. Dia singgah, dia tanya bapak raja dulu. Kadang-kadang seng ada. Dia tunggu sadiki, dia bale. Balkon itu. Makanya kan sudah terpaham. Jadi di sini pusing. Pikiran nih. Utang 2000. Utang 2000, pikiran nih. Weh, enak, eh. Ya. Kalau di sini dong bilang ululu. Namanya ululu. Ih, kaka, awas dia gepe. Mati. Mati. Mami. Wih. Isi banya ini, sudah. Sirene sudah. Iyo, ini doi. Buang sudah. Iya. Nanti dua mau. Siapa jam buang? Eh, saya kira dong datang, dua mau kata masa bapak lupa. Iya. Koma ka ambil di bawah, ya. Ini kan gue udah tadi baku malawa tuh, dia bilang, "Pi, lari ambil sudah." Ih, ini beta mandi dua kali. Tadi kagak, tadi beta deh. Tadi beta nih kaka Jais pung apa ini? Pung Iya. Rasa, rasa, rasa. Eh, mai kaka. Seng makan. Sadiki na. Saya rasa sadiki sa. Rasa, eh. Sadiki sa enak. Enak. Katong kas langsung deh. Siapa dulu? Lucu dulu. Itu yang paling Siapa dulu? Karang-karang itu dia. Se kaka, dia cuma belum pernah rasa dan belum pernah makan sa. Kalau dia su rasa pasti dia suka. Beta kalau bilang sesuatu, beta tahu enak. Kayak tadi itu toh. Kasih biasa sudah nanti ternyata mau buka. Makasih, kaka. Wih, gaga ya, Ces. Di kiamat, eh. Kalapa. Tiga sendiri boleh kalapa lempe ni. Kalapa lain. Ai, kalapa lain. Hah? Bisa mau pakai. Lu pigi. Oh, kalapa lain. Mana yang mau kalapa kamu? Mari. Kamil. Kamil. Yang satu tuh, kanasi. Apa? Tidak, kanasi sadiki tidak. Mau garing-garing ya. Kak Gaudi, selamat makan. Kamila, selamat makan. Bismillah. Eh, bismillahirrahmanirrahim. Oh, iya, betul. Ya. Kakak Risman, Mances, Kakak Ar. Hei, mame, enak, eh. Sama tuh. Makan. Kakak Jais, Ade Aira makan. Ini cili nih. Sudah, ini beta ada rasa yakin ini. Seng perlu garam, to? Wih, iya, eh. Tapi manje, bala. Dia, sagu, mangga, teh gula. Bau juga, Kak. Terong. Saya nggak apa-apa. Kakak makan. Makan. Kakak seng tau makan baru. Minta pisau lah, dari semangat beta, tapi dia seng tau makan semangat beta, bara. Pisau seng ada sih. Eh, tambah dia punya ini tadi, Kak.